Everybody say yes, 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 yes to V B S. Gonna say yeah, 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 yes to ba, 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 V B S. Gonna say yeah, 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 yes to ba, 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 V B S. Gonna say yeah, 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 yes to ba, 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 V B S. Gonna say yeah, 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 yes to ba, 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 V B S. Yes to the blessing of studying God's word. Yes to the best thing. Jesus is Lord. Gonna say yeah, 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 yes to ba, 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 V B S. Gonna say yeah, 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 yes to ba, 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 V B S. Y E S to V B S. Y E S to V B S. Everybody say yes. Yes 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 to V B S. How you gonna say yes to V B S? By rocking in the worship round. How you gonna say yes to V B S? By learning my A B C. How you gonna say yes to V B S? By reading the word of God. How you gonna say yes to V B S? By living my life like Jesus. Yes to the blessing of studying God's word. Yes to the best thing. Jesus is Lord. Gonna say yeah, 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 yes to ba, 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 V B S. Gonna say yeah, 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 yes to ba, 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 V B S. Gonna say yeah, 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 yes to ba, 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 V B S. Gonna say yeah, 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 yes to ba, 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 V B S. Mapanyinyange arangcheh khüdu la, Abüdongba Jisu Khrista chah yutsirü yutsilarüti khütoi, abi mübünung shulüm, hiba amübükuh longmi lümcheh künyangsehnü ronü lirong, ko palu kushirü la amübükuh yang müro chengisü, Tsingrangba yu nyinung ko amüwa ngunung nengdang, dangkhidangnangnü rungnümnü yaro, nührü atümung Tsingrangba-nü alaa müwajüsohng, ko khütoi mübünung roko, nührü atümung tesü, Abüdongba Jisu Khrista nengla künyangsehnü khyüchore. Chünyang, hiba kang 2020 kang nengdang, alimih wara pamalingnü mütocho khunü ihsa VBS tsü tsuzarüti ihsa künyangtanü shirütanü mükhyücheh kung tangesü chünyang hila Sunday school teachers ti ko atsüta authority ko adesü director nünü konü nohlüm papati khyonü hiba shibülung khu atsüta nohlüm khyowünung lile longtire ihsa atümung hiba shibülung khu amüwanung ngunung ihsa apümnü dangkhidangnang ying yasongyore. Langnünung nengdang ihnü Tsingrangba yu khüdu ita khimüchire. Itso, nührünü ih tocho nyikhang ko ih yuzeng bichikhang, lümlong nyichonung ko nyichehnung nü lasih jükhang, ho, nühnü asithsa nengdang züdekhang ko anyichehba nengdang kihchikhang, nühnü hütsü taripi ko rangliba kuthsi kyo yangchikhang, Abüdongba trahba tsü nührünü nyichehnung ko Tsingrangba müdheba tsü ngunung. Amüsa ko yuje chorü abinü trore ko tsungdire. Abüdongba yu yuchirang ko akhimüchirü ba müwajüng. Hiba shibülung adedinü dikeh achangka khüdu mürode. Tsingrangbarü amnü langnüba atroba ihsa apüm te zeh lingkonü, amülung lasih kingla dangkhidangnangnü lide. Dikehlarü lümchüm, Sunday school teacher, abükyünü dangkhidangnangnung kihchire. Dangkhidangnangre. Ninglang liba Uwa, nü neng amüsa thsang, nü yanglirong. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hiba bekhyah tsü nengdang nü neng tu alasire Uwa Tsingrang. Mütozah lide nühnü ihrü khyang khümchonü, lüpchola nühnü ihrü khyang langnünü rode nü neng tu alasire nü he Uwa Tsingrang. Mütozah ade bekhyah azarüti nengdang thapcheh arangcheh ihrünü kheba khyünü wünungba lirünü. Mütozah nühnü langnünü he ihrü nengdang amüwanung bekhyah khüdu thsasohnü Uwa Tsingrang. Kharsasarünü nohlüm khyünungba lirünü. Atümung yo akangdanü müsachijünü he Uwa Tsingrang daba atümung amüwa ngunü khyüchinung thsanü nühnü du langnü nühnü trong he. Adikehnü achangchinü nü ihrü khyang langnünü. Nü yo anü müsa ihrü yola jüronü nühnü ihrü khyang langnünü he Uwa Tsingrang. Ihrü yo bekhyah lüpcho nohlümti khyünungbati atümung nü khehla yudsinü khakushijüre. Daba nü chandu tase sure ta tsüba amüwanung amüla chingnü Jisu nengla dangkhidangnangre. Amen. Hiba ashibülung nguchi dikehnü Tsingrangba khyang anengse chonü kihshiki yüreba müya. Dikehlarü thsachola abükyünü nonü thsanung bekhyah kangtujüre. Tsingrangba-nü akang tsa yoba jüba palu akang müpate aro. Tsingrangba-nü müwajüba kuthsiti papa thüre no, thüre la khüdu throchen Abüdongba khyang müpapang, ko lang papa amüpa khüdu khyapalong nü liro. Tsingrangba kheh la khaku jichonü amülung la siking la dangkhidangnangnü lide. Dikelarü Lipi la Sunday school teacher, abükyünü müsache dangkhidangnangnung bekhyah kangtujüre. Dangkhidangnangre. Ihrü müwajürü kümjejüba Uwa Tsingrang, ihrünü nü nengsere ko nü hechire. Chünyangsü hiba amüsa nyümong arangcheh la, nünü khümcho yoba jürüti ko kutsap yoba jürüti yolanü, nü müyurüti ko nü chah yuzirüti khütoi nü mübünung ronü hiba kula pümrünang, nünü ihrü khyüchong, ihrü münyi mülang pehjang ko nünü ihrü müwajüng ta. Nü mübünung rochode aro, müyurütinü nü khyang amübü khütoi palu nü thingke baba la hiro mübünü lirnang, O Uwa Tsingrang. Nünü hiri apüm müdhele, müyurüti thsata apüm nünü müdhele hütsüeko nyüpba müipi khyang palu thsata ko palu akinyiba nünü müwajüng ta. Hiri kuthsiti apüm nü kheh la piyo jürünung Uwa nünü müsachehjüng. Hiri kuthsi amükang la changpehba müthsanung dangi ala ala nü yanglih nengdang ala ashunguba, apoloba ko ahechuba la bichibanungba. Nünü khyüchong, nünü müsachehjüng, ko nünü müwajüngba. Hiri kuthsiti apüm nü kheh la piyocho, amüwanung chingcho, müsacheh nü kheh la piyochore Uwa nü lümchore du thsaang. Amen. Azengtacho khinung, Sangli, Sunday school teacher, apu khyang bekhyah kangtujüre. Ihnü ade khinungba azengtacho tsü, Mati 19, arüh 14 ko 15. Jisu-nü yocho, azarüti tsü I yanglang rosohng, arüh titi, tunüo ninglang yanglih tsü hitari yo thsanung, abinü arüh chah akhehnü nyümkheh müwajüba tsisohcho, Tsingrangba-nü müwajüng, müso. Mübüba lang yechonü Tsingrangba khyang anengsecho, tsuzarü ashümla khunü Tsingrangba nengsekhi thsacho yuchinung. Nguchi apüm la, yangchicho apüm la, lete akohba tu lile, tunü Jisu-nü khode sü müpehjü, amükoh mühle, lete, lete, lete akohba, lete, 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 lete akohba, lete, lete, lete akohba, amükoh mühle. Müso. Hiba bekhyah, Tsingrangba yu hironung shilüm, ihsa Christian Education Director, dikelarü Trongbi, abükyü khyang nyingnü liba bekhyah, atümung khaku jejüre. Akhudiba, Jisu Khrista la, amüi salam, yudsirüti ko tsuzarü, apüm yang, chomüchire, chakang hi ihsa apümnü müdhenü, alimih khingyebong tsarü mütsacho khyanglangnü, ihsanü VBS mükhichehre, tangisü, ledenü ihsa lithrola, July asanguba pari hi ihsa VBS mungba bekhyah khüdu lile, hütsüeko, teachers dinü, hiba VBS mükhichehnyesü, tsuzarüti te, hiba VBS bekhyah khüdula, arüh lümchehle. Tsuzarüti te lümchehle nü konü, hiba thapcheh hi chünye, tsuzarüti nengla, ihrünü tsüta rungnümnü nohlüm khyare. Hiba mübü kukhümla, ko palu kula, khütoinü, media khunü, ko ade Tsingrangba yu, khüdu nyichonung liro, nührü apüm te, Chakang hi, mükichinge sü ihsa apümnü müsi mükyangba mütsanung, tange aronung kang, ade ihsa apümnü dangkhidangnang yingnung, VBS, ako ngunü khenung, ko ihsa thali zanü shirodanung, ihsa apümnü dangkhidangnangnü yingnung nü choba. Tsingrangba yu yang müwüde khüdu, zada ihsa apüm te chomüchire. Chengelang, ihnü ihsa te chongyaba, yunü tsü ihnü, apa yunü khüdu mah, tange ihnü tsuzarü, ko turü, family nengdang, ihnü ihsa te changdangere. Chenge ihsa society la, mahkhang chenge ihsa kukhi la, khode ihsanü thingnü müdherenang la. Ihsa kukhi yo phamüling, mahkhang alümthingba, adiuba tsü tuo ko ihsanü thingthing khang la. Turü ko tsuzarü anyüh müshirüdachehchoba. Ko khode müshirüdachehcho ko ihnü yorenang hütsüde. Lümkhadanü chodaba. Phamüling changdaba. Lümcho changdaba. Lümchung chungba la. Turü ko tsuzarü anyüh müshirüdachoba. Nü yingchoba. Ihsa apümnü nguyale ko ihsa apümnü hi shirünü mütonü tsiyale. Turünü, tsuzarü te lümcho changdanyüde, lümcho khürü yonyüde, tsuzarünü lang mümütochoba. Tsuzarünü, turü te lango khürü yonyüde ko changdanyüde, turünü lang mümütodachehchoba. Hiba, phamüling mahkhang hiba alümthingba hi, ihsa kukhidi la tsiyachoba, ihsa society la tsiyachoba, ihsa apümnü ngunü yale, ko ihsanü hi müto tsiyale. Ko hi nengdang, ihsanü müyüp müsanü lümthingre. Billy Graham-nü yochoba yu khüdu, ihnü hita lümchire. Hila, Billy Graham-nü yoba tsü, parents many times treat children as children when they often need to be taught to be like grown up. Tsuzarütinü azirü kyonü chodanyüde mii atrungbi turütinü, azarü tsü azarü konü treatment thsare, treat thsare. Nührü tsü azarü, itsure, ihrü tsurüti. Hütsüeko nührü tsü azarü ko azarü kyo nying, changba, hütsüba tsü atrungbi turütinü, hütsüta treat thsanungba mükapre. Khümütio, hiri tsü, hiri khunü, turü ko tsuzarüti khütala, müshirüdachehba mii thsanung sü kohle. Chenge ihsanü, ihsa society la amülichi nengdang ihsanü chore. Ihsa lili la amülichi nengdang, akülüpchiba nengdang, ihsa apümnü chore. We talk about changing humanity. We talk about changing our society, but we fail to talk about changing ourselves. Lili la mülichinungbai. Nyitsarü jingring chedaba la, nyitsarü müidaba la mülichinungbai. Society la hi mülichinungbai. Easy ihsa apümnü chore. Ta lango khüdu ihsanü müchore. Ko hütsü tu müchoro, ko tula ihsa amüko chororo khangla. We fail to talk about changing ourselves. Ih mülichinungbai. Ih külüpchinungbai. Ba hi ihsanü atrungbi hi müchore. Hi müchochicho khyanglangnü khümütio sü chenge ihsa society la amülichi ihsanü khenge chori lango khürü la mümülichichehrü sü thsanung kohle. Ihsa lili la ko ihsa kukhi la khümütio sü ihsanü lümcho kyo mümülichichehba tsü hiri khunü sü thsanung sü kohle. Chenge ihsa kukhi la, ko ihsa society la, ihsanü amüi khengere ko yore. Ihsa lila ko ihsa lili la kukhi la, azikeh, akülüpchiba ko aptachi khengere ko ihsanü yore, ko hütsü ihsanü yangchitingre. Ta khümütio sü, hiri münguchehba tsü, tu khunü münguchehro khanglang ihsanü hiba amülichiba, hiba amüi hi, hiba azikehba, hiba aptachi hi tulanü roro hütsüba tsü ihsanü müyangchitingchonü. Hi tulanü tikehnung, khüdenü tikehnungba tsü ihsanü müyangchitingchonü sü thsanung sü kohle. Ta ihnü chengilang ihsa apüm te yongyaba tsü, changes will begin from a place called home. Amülichiba ko yoba hi tsü kulanü tikehnungba lile ku. Mütüm khüdu lile ko hütsüba mütüm tsü ku, kulanü tikehnungba lile. Changes will begin from parents and children. Changes will begin from brothers and sisters. Changes will begin from own sibling. Au ko apta, turüti ko tsuzarü khütalanü hiba amülichi tsü chürosohnungba lile. Jünirü amung ko ani khütalanü hiba amülichi tsü chürosohnungba lile. Jünirüti khütalanü hiba amülichi tsü akhu tikehnungba lile. Hiba amülichi tsü khüdenü dikehnung, khüdenü ronung ko tingkang, mütam khüdu lile ko hütsü ku, kulanü dikehnungba lile, ihsa chahnü dikehnungba lile, hütsükonü tu ihsanü khyangya chori amülichi tsü ihsanü ngunung. Turü ko tsuzarü khatala amülichi. Jünirü ko jünirü khatala amülichi. Kulanü dikehnungba lile. Ko khode ihsanü kulanü hiba amülichiba hi dikehsohrünangla, hütsüde society tsü ajang thsanü mülibenung. Khode ihsa ku apümla. Khütoi la ku home ko liro hiba kulanü, kula ku apümla khode hiba amülichi hi dikehnungba. Au ko apta anyü khatala, tsuzarü ko turü khatala, jünirü ko jünirü khatala, kula hiba amülichi hi dikehrünangla. Hütsüde ihsanü, ihsa society la, ihsa amülung la, ihsa lili la amülichi, ajang thsanü ihsanü ngunü penung. Chenge khode ihsanü thingrünangla. Kukhi adrong la relationship and communication has been withdrawn within many families. Kukhi adrong la adila turü ko tsuzarü thapta ditaba. Turü ko tsuzarü chotaba. Aroinü pekhapenü thapta ditaba hi adrong la nayingnü kangpeko. Hütsüko hiba thapta ditaba relationship kang communicate thsaba hi nayingnü kangpecho khyanglangnü chenge ihsa khatala aptachi, mahla ihsa khatala amülichi, ihsa khatala ihsanü khyangya chori müshirüdachirüba tsü, müshirüdachirü lile. Ihsa chenge modern technology hi robo. Phone la ihsa apüm busy thsare. Ihsa apüm busy. Sasa pümko, yatu pümko, yap tuba, sasa mühle. Chenge ihsa bekhala. Hiba technology, modern technology hi robo. Ihsa apüm busy thsare. Tangyang, ihsa busy thsaba tsü, müling müling du busy thsare. Atsurü ko turü arüh pümbanü nguchinü arüh mungnü busy thsachoba mah. Ihsa kula, trailer arüh mung pümnü arüh thapta dida arüh nguchinü busy thsachoba mah da. Ihsa apüm palu palu, müling müling busy thsare. Nye choroko nye zatude, nyümong ayung, nyümong changnü, ihsanü nyümong khüdu khode khürünangla, hütsüde, ihsa changchangnü tingting. Trailer khatala khütobi arüh pümba thapta pekhe nyümong tsü khusohcho. Tsuzarü ko turü khütobi chotaba nyümong tsü thümsohcho. Ihsa apümnü lümting. Khümütio khürü kukhi la ko khürü akang la la. Tsingse pü mah de. Au ko apta anyümi khütobi thapta chonang. Tsuzarü ko turüti la khümütio khüdubi mii müchotaba mah pü sü linung kole. Hütsüba yo pekha, hütsübanü ihsa dominate thsapeko. Müling müling, müba mütingbanü ihsa dominate thsapeko. Hütsünü chenge ihsa kukhi adrong la hiba relationship ko kheba chingkedanü liba ko chotaba communication hi changyang khangjoko. Hütsüko ihsa apümnü pekha tsü mütsi khange, münuko da mah. Ta pekha tsü atimi hi mümünue. Ihsanü khanglang khübi tingba tu khüta thsachobanü, ihsanü lümchoti tsü changyangcho. Ihsa kukhi yo lümcho tsü tukhunü yu ihsanü khengyaba la müroro. Ko hütsü ihsanü ting mütheba, pekhola nga desi ihsanü ting mütheba, tu nguchichonü hütsüba achingkeda tsü thali hironung, thsanung ko nguchinungba nengdang, tu amünu mühle. Hütsüko ihsanü khürü tingting yare, tu khüta chonü chenge turü ko tsuzarü communication gap chüroro. Tu khüta chonü turü ko tsuzarü relationship la atoka zehsohro. Ko nayingsohro. Lang khürü ihsa müchangnü lümting yare. Akhudiba la pekha tsü sü khütang atongde thsako. Khode ihnü pekha ko yorünang ihnü yukhe khüdu lümchire. Ko hütsüba yukhe tsü au ko atsurü anyü conversation anyü thapta choba yo yukhe khüdu ihnü lümchire. Pekha khüdu atsutrenü au te tsingdhingcho, wa, nühnü nyümong la, how many dollars do you earn a day? Nyümong khüdula nühnü dollars khütoi earn thsaro, khütoi nühnü shiro tsü nyümong khüdula ko tsingdhingcho, au zi chürocho. Atsutrenü thalisü au te tsingdhingcho, nyümong khüdula nühnü tsü khütoi shiroba thali tsingdhingcho. Tsingdhing du tsingdhingbanü aunü 50 dollar ba atsudhre de tsü, atsudhrenü tsingdhingba, changmüzi sohba tsü, za sohnungba nengdang, aunü hita du 50 dollars ba yocho. Dollar thanyang ihnü nyümong khüdu la shire ba yocho. Hütsüde atsudhrenü wüpü abi yo charity box hümdhingcho, kangthrudhingcho ko hütsüla abinü 25 dollars zehcho, hütsü abinü bicho. Au yang thali rocho ko au de abinü yocho, I khyang 25 dollars jang. Hütsüba yuchi au thali zi chürocho tunüo, I tsi khüdoi shiro ba nünü tsingdhingba tsü, I te tsi chingnungba nengdang nünü tsingdhingcho mah-o ba. Aunü khüdubi zi chürocho. Tanya atsudhrenü thali sü chingre I khyang 25 dollars. Dollar mükeba münga tsü I khyang changba ta du chingcho hütsüde. Aunü atsudhrenü abi khyang changmüziba tsü, hütsüba tsü abinü mükhenyabanü 25 dollars tsü ha, khyang ko tsing ko yocho. Hütsüde atsudhrenü. Aunü chaba 25 dollars, dollars mükeba münga ko abi yo charity box abinü khebalongba la zehba mükeba münga dollars tsü yore ta thanyang tsü külüpba au khyang ha, hiba 50 dollars tsü nü khyang chare ko ihnü nü yo nyümong khüdu linung-e ko yocho. Aunü nyümong la abi 50 dollars shire ko yoba tsünü. Hütsüba 50 dollars ta, tsü au khyang abi yo nyümong one day abi yo bekhyah linungba nengdang au khyang chacho. Hila, ihsa apümnü, hiba yukheh la, yukheh nyinü ihsanü lümdhing yarabai. Atsudhrenü au bekhyah tsü mükhyaracho tsai. Au te pümyaba, au yola pümnungba nengdang abinü khütang mükhyahcho ta bekhyah müngucho tsai. Hütsünü abinü au yo bekhyah linungba nengdang abi tsi khebalongchoba ko lichoba ihsanü ngure. Chengya kamateo ihsa kukhi la, ihsa yo relationship ko communication gap thsasohbai. Bekhyah müchata chicho tsü thsanung sü kohle. Ihsanü bekhyah turünü, trailer rünü, tsuzarü khüta la time spend thsaba, bekhyah peba. Itsü pathsa khüdu, program khüdu müchungyesü, hita du pümkonü thapta didaba, himi ihsa kukhi la relationship build thsanung la khütang atungde khüdu lile. Hütsüeko kamateo ihsa adrongnü chengye, azarü yola ko, azarünü turü yola, bekhyah pedaba la ihsa fail thsare tsai, amoko charore tsai. Hütsünü mii ihsa nengdang, ihsa yo, ihsa khüta la relationship hi la atoka chara thsanung sü kohle. Anyüu la. Tsingrangbanü ihsa khyang, ihsa nyitsarü akang la, afü la, lo la papa chacho yola, ihsa yo yuva. Ihsa yo voice himi gift khüdu lile. Himi chiye khüdu lile. Tanya adrongbi ihnü nüpü ihsanü ihsa yo yuva hi tsa mübichichoba ko hiba yuva hi ihsanü tsanü mübichichehchonü atsang yang chachoba mii ihsanü ngure. Chengye ihsa kukhi la adrongbi turünü hitsü i tsuzarü tsü pü yuva tsingnü mahkhang la sashinü ihsanü karanü ta sü yonung kohle. Khütang sashinü, zi chüronü, yuva hi bichichoba. Ko hütsüta, khüdunü khüdu te chotachoba. Tsuzarünü sü, hila i turü tsü pü, zi chüronü, wanü chotaba. Yuva hi ihsanü tsanü mübichichonü mii, chengya ihsa kukhi la, ihsa yo communication la gap chachoba, ihsanü ngure. Khode ihsanü yuva nengla yoronü, ihnü atüzü khüdu ta du bichinü yonyare. Chengya ihsa families la, ihsa apüm hi, kukhi khüdu hi, ihsa society la lire, kurümrü te lire, kuzungrü lire, ihsa müling mülire, ta ihsa apüm shangrü müyangrü te, kurümrü te ko, kuzungrü te lire. Hütsüeko, ihsa kukhi la, adrongbi ihsanü, hita du, ihsa khiurü, ihsa thapta de, ihsa zi chüronü, wanü chotaba, ihsa yo yuva hi tsü, atsing kang pesore, atsing tsanü kubi de zisore. Ko hütsüde, ihsa apüm tsü kurümrü te lirü thsachonü, society la lirü thsachonü, khode ihsa kula khungdanü chodanü yuchirü nangla, ihsa kurümrü tenü ronü, tu thsacho pü ihsa te tsingdhingnü shibülungnü rore. Hütsüde, adela khode shibülungnü rore nangla, turünü sü, trailer rü khüta la yapüta ya khangla, aninü sü, adela anita mülang chanü, shibülungrü te tsü changdanung kangre. Hütsüde, anitpünü sü, sharü tsü, abi sü, abi alanglang yang chingyarü tsü, ani, abi sü, abi yo right khüdu chonungba kangre. Tsuzarü ko turü khüta la, münyichehta yarü thsakhangla, turü tenü tsuzarü nyümnü yu khürü chonung thsa kangre. Tsuzarünü turü te nyümnü yu chonung thsa kangre. Hütsüde, mümüdheba ihsanü, ihsa saying, ihsa yo müchi müchüm tsü expose thsabire parü te. Ko hütsü khode hütsüta thsapirü nangla, adila müsikyangtaba khanglang ihsanü atsanü lümthingde, ihsa yo chodaba, kubide parade thapba hütsüri tsünü, ihsa khang hütsü tsünü, thali ihsa yo khang alümthingba khüdu jüre, ashaba khüdu jüre. Aya, hütsü thsa thsabasü, hita thsabasü ko nü dila, hütsüla nü adesü, hütsüba tsü külüpnungba, makeup thsanungba nengdang, adesü ihsanü yukheh mii külüpnungba, khübidela dikehpire. Ko yujeba la, hütsüba tsü tukhunü yapata choko, tsingkyatanü, atsanü nyithingnüba khangla, hütsü tsü ihsa kuyo, ihsa chuka yo, yukheh khüdu du thsare, ko tsüba yukheh tsü amüla khüdu mah. Tunang lango khüdu amüla kosha choba yo mah, tanyisü, hütsü tsü bekhyah bechola, müyangtapta choba yo, bekhyah bechola, sunga mütita choba yo, bekhyah bechola, kula mümüsakya choba yo, hitarü khiyu khüdu du thsa kangpire. Hütsüeko ihsanü khode lümthingrü nangla, ihsa yuva hi mii khütang atungde lile. Hütsüeko kukhila ihsanü akohchonü, ihsa yuva hi, Tsingrangbanü jüba, chiye yola, atsaudiba yuva khehnü ihsa lümcho, apüm ihsanü express thsanung koro, hiba hi mii ihsanü, tsünü, akohcho ihsanü lunglümnü künyangnü chodaba la, amüwanung thsanung e, ko hütsüla tsü, atsangyang mah ta, akülüpchiba du, atungbi hironung. Yuva amünyüm ko alunglümnü, atungbi külüpchinung. Ta yuva asashi ko atsing hinü, atungbi atsangyangba du, ihsanü shironung. Iko khiyo yukheh khüdu ati inü hit khüdu hita changta nyire. Itsulapta kangmüya azarü ko atungbi ijo threlangenü tsingnü chodare. Abinü lango khüdu nguchide to ko yoba tsü sashinü tsingnü yore. Ta abinü itsulaptanü lede lalingba yu khüdu tsü ite tayaba, ite tayaba ko yore. Atüzü, tsuzarünü sashinü chodaba hi mükhenyere, zi choronü chodaba hi mükhenyere. Ko arühnü lunglümnü künyangnü arüh te yoba tsü arühnü khenyere. Kangmüya, ko kang asangmüya azarünü mii, ihsa yuva hinü, arüh mükünyang, arüh heart thsaba, müdhekhangla, kang alümching, ko ihsa tsuzarüti, adi ihsanü, kang papa age, papa papa lire, hiri tsuzarüti tsü lümthingda. Yuva hi mii khütang atungde khüdu. Kula, ihsa yuva hinü, atsangyangsü jünung, akülüpchibasü jünung, ko ihsa apümnü, ihsa yuva hi control thsanung müdhebai. Tunüo hiba yuva müsithsacho, hiba hi ihsanü atsanü rasi mübichichehchonü kukhila atungbi ade turü ko tsuzarü khütala atsangyang ko communication gap thsachoba ihsanü ngunü yale. Asangubala spoil syndrome. Azarü spoil thsaba yo atsa syndromes khürü ihnü yonung. Ko hütsüla yode akhudiba tsü chengya ihsa turüti parents atungnü, ko parents group khüdunü hita nguchire, promise reward to get child to do something. Tsuzarü khyang nguchisohnyaba, ko nyichosohnyaba, apüm tsü reward liba du nguchisohre. Tsang hi tsukhangla hütsü ihnü nü khyang jünung. Ku hi, shing hi nünü thsado khanglang ihnü nü khyang hi jünung. Nünü lesson tsü khikhangla ihnü hi jünung. Ihsa tsuzarü khyang nyichosohnyaba, ko thsasohnyaba, apüm tsü reward. Tunang khüdu jüba du abi khyang nyichosohchoba. Lango khüdu abi khyang nyingcho yoba ba du abi khyang lesson khisohchoba. Ta ihsanü abi yo real term la khode roba thingrenang hütsüba tsünü ihsa tsuzarü ihsanü tsangyangre. Tsuzarü khyang tsü akohcho dashi ihsanü. Tsang tsü tsunungbai, michingnü tsunungbai, lesson tsü khinungbai, dangkhidangnang tsü khinungbai. Ku tsü müsanungbai, nü jingki tsü nü jangjangnü thsadonungbai. Hiba nguchi hi tsü nünü nguchinungbai, ba tsü atsalangnü tsuzarü khyang tsü nyichosohnungbai. Ta hütsüba tsü la tsü ihsanü amükoh jürocho khyanglangnü tsuzarü khyang nyichosohnyaba, kohsohnyaba, apüm tsü reward. Reward khüdu abi khyang yoba jüba du nguchisohrü tsü, tsuzarü tsü, hi tsü nyichonungbai, ta, konü nguchirüba mah, thsarüba mah, tangi lango khüdu abi te nyingcho liba tsü khenyelangnü du khirü, thsarü, nguchirü ko tsuyongrü tsü hütsüde tsuzarü spoil thsachoba ihsanü ngure. Anyüla. Tsuzarü surodenü from birth to abi yo teenage, abi college, university la züdu dashi all necessities are provided in time. Tsuzarü khyang yo tsata apüm abi surodenü abi university la züdu khikha dashila tsuzarü khyang abi yo tsata pekhala, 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 pekhala jücho. Atsangzi azi kya sama jücho. Hütsü tsü atsa, parents part la. Ta ihsanü khode lümthingrü nangla, hütsünü tsuzarü spoil thsachoba, ihsanü ngure. Tsuzarünü atsangzi nyümong khüdu mii münguthing. Tsuzarünü tsitsa turünü hita hiroba, hita thsaba, ikhirübai, thsarübaiba tsü, ihsanü müngusohthing. Ihsanü abi thsata, abi yo, azadinü abi tu thsatarü nang abi yo, apüm tsü provide thsacho tsü, abi hütsüba la, hütsüba la du abinü thangchinü liba la du, linü rocho tsü, abi khode khikarü nangla, abi akang la abinü thsangziba, müle ko yoba abinü müngingerü, müchire ko yoba dila abinü müngingerü. Müchachire taba tsü abinü mükhengerü, müthsachire, hütsüde abi yo demand, abinü khenyeba tsü khode, ade tsü fulfill müthsarü nang, hütsüde, tsuzarü adrong spoil thsachoba, tsangyangchoba, ihsanü ngure, hütsü tsü, ihsa turütinü, tsuzarüti, hita thsachonü hita thsare, tsitsa hitoi shi, ihsa hirore, ko hülanü, nü hitoi ngure, nü ni hitoi ngure, nü mung hitoi ngure ko, hütsüba explanation tsü, tsuzarü khyang müjüthing. Ta abinü tu thsataro hütsü du jücho tsü tsuzarünü kuyo thsata, kula tsangzi, kula tu mütoro tsuzarünü tusü müngu. Hütsüeko ihsa tsuzarü spoil thsabiko atu abinü atsangzi la tsü müzüduchirü. Abi zinü roba, abi changchangnü abi responsible khenungba bekhala tsuzarünü mükhechichoba. Hütsüta spoil thsachoba tsü ihsanü ngure. Asangula, ihsanü adesü khüdu ngunung, pampers the son because he is the only heir. Changya ihsa kukhiti la, ko ihsa society la, ihsanü hisü ngure. Itsu thre tsü, khode tsuzarü kukhi la athrerü müwajünü suro nangla. Itsu thre tsü, iyo, imlie, hi iyo generation, hi chahnü tsinungbai, ko yonü, ihsa tsuzarüti ihsanü. Kuhi sünü yoe, lu sünü yoe. Tu kuthsi tsü kehchonang hi apüm nü yoe ko, azarü, azadinü abi tho, abi yo brainwash ihsanü hütsünü thsajüre. Hütsüba azaba tsü khütang ihsanü special treatment khüdu thsare ihsa tsuzarü khyang. Hütsünü ihsa tsuzarü tsü, i mükhinge, ihnü tsünü mükhinge, marks tsünü score müthsange, i kusü iyo, kuthsi sü ikha iyo, iturütinü ikhang apüm tsü kehchale ko, hütsüba tsü la tsü advantage khaba, tsuzarütinü, yo chomünginungba, lesson tsünü mükhinungba, school la adila, school pehjünungba, hitaba suro mütochoba, ko azarü spoil thsachoba, hütsüsü ihsanü, ihsa society la changya ngure. Tsuzarü khyang tu tonung atsalang tonung, tu yonung atsalang yonung. Mahla, tsuzarü khyang hütsüta ihsanü spoil müthsanung, arüh tho shürüla hütsüta müzüdusohnung. Nü athrerü ko, nü la hütsüta thsanung ko, nü la hütsüta pamaling khenung ko, hitanü, azadinü, abi khyang pekha, abi responsible khenungba timing, right time khüdula mah, tangesü, abi yo tho shürüla azadinü hütsü züdusohba. Hütsünüsü ihsa tsuzarü spoil thsachoba. Ihsanü changya ihsa kukhi ko society la ngure. Ko hi khütang atungde lile. Hütsüeko changya khode ihsanü ihsa yo kukhi la thingrü nangla. Tsuzarü. Tsuzarü tsü changyang khangba. Turü ko tsuzarü tsünü, künyangnü, tachinü mülichirü tsü adela kukhi la. Müsi mükyashangdaba. Chang müzidaba, hinü chingba, lichoba ihsanü ngure. Ihsa kukhiti la, ihsanü khode thingrü nangla. There are so many unrest parents. Mükyashangba turüti, mütsuchehba turüti, müyungchehba turüti. Kyashangnü mii müpümchehba turüti adrong ihsanü ngure. Khümüdiosü, ate ihnü changdaroba. Hiri la ihsa tsü amüko chürorü, failure thsacho khyanglangnü. Khümüdio changya ihsa kukhi la, aptachi tsü mülirü mah-o, akyashang tsü mülirü mah-o. Ihsanü hisü lümthingnung. Ihsa kukhi la pamaling litu linung sükole. Ihsa kukhi la tension litu linung sükole. Lang papa mütoba, papa rodu ronung sükole, shirüdu shirünung sükole. Tangi hila ihnü yongyaba tsü, there is no magic formula to eliminate family tension. Kukhi la, ihsa yo family la, tension, pamaling hiri, pak ta du pinungba, ni pinung tsü magic formula tusü mühle. And there is no magic formula to create a healthy family. Kang mütsarü ko, khütabinü tsü kangsohnung, hitanü Tubinü külüpnung tsü magic formula tusü mühle. Kukhi khüdu külüpnungba nengdang bekhyah tsütare, bekhyah tsütare. Tase adrong tsütare, lümlong adrong tsütare, dangkhidangnang adrong tsütare. Magic formula khüdunü amütsa tsü nyipepehnung, tsü pesohnung. Magic formula khüdunü mütsa liba tsü khüdubinü künyangda külüpnung, hita kukhi tusü mühle. Limih la tsüta nguchi nguyang baba tsü ihsanü külüpchehnung sü kohle. Ta kukhi la akünyang, kukhi la aptachi, ko kukhi la achingkehta atsa linungba nengdang la magic formula tusü mühle. Ihsa yo family la kümüteo sü tension, problems lidu linung sü kohle, alang alang sü thsanung kohle. Yet we create a healthy family. Tusü tusü thsang healthy family atsa külüpchehba, kukhi tekhingnü tsünü aptachinü künyang külüpchehba tsü ihsanü külüpre. Turü tsuzarü yorü taba du healthy family ba tsü ihsanü külüpchehre. Ko hütsüta khode apümrü yorü tarü nang la hütsüde du ihsanü khyangya ba kukhi tsü chüronung, chürochehnung ko chüronung. Hütsüeko ihnü hila ihsa tips khürü, ihsa khüta la communicate, relation tsünü linungba nengdang, ihsa turü ko tsuzarü khüta la chingkehta, ihsanü khyangya chüroh-i, ihsa lümchüroh-i shirütanü linungba nengdang tips khürü ihnü changdanyire. Atung number one, khütang practical, typical humiliation hita yore. Ko hütsüla ihnü yongyaba tsü yu choba la, ihsanü yu choba la. Mükhi müchota choba. Nünü tu müthehchoba. Nü yapüm. Nü kula ya nguching. Nü se, nü tue, nünü tu müthehcho, nünü tu chochehcho, nünü tu külüpchehcho, nünü tu hirochehcho. Khüdunü khüdu mükhi müchota choba. Kümüteo aninü anitpü khyang thsanung kohle, anitanü ani khyang thsanung kohle. Turünü tsuzarü khyang thsanung kohle, tsuzarünü turü mükhi müchocho thsanung kohle, tusü thsanung kohle. Tangisü khüdunü khüdu mükhi müchota choba, insult thsata choba, yu hiri hi ihsanü zanungba tsütale. Hi mübichinungba, hiri yu hi ihsanü mübichinungba tsütale. Anyiu la, yuva khenü ihsa khüdunü khüdu attract thsataro, yuva khenü khüdunü khüdu ihsa müsi lichotaro, hiba yuva hi ihsanü, sürünü hiba yuva tsünü bichinung ko arüh nang la, arüh nengdang hi khütang amüwanung, ko hiba yuva sound, voice hinü mii ihsa nengdang achingkehta hirojanung. Asangula, khüdunü khüdu te nyichadaba, khüdunü khüdunü thapte, khüdunü nyichaba. Kukhi khüdu la, khüdunü du chokhang la hütsü khodesü communication atsa mükülüpchehnung. Khüdunü du chonung müküpkhang la, khüdunü du using külüpnung müküpkhang la, khodesü ihsa kukhi la communication ko relation atsa mühironung. Tangi, khüdunü khüdu te nyinungbai. Aninü anita yu nyinungbai, anitanü ani yu nyinungbai. Turünü tsuzarü yu nyinungbai, tsuzarünü turü yu nyinungbai. Khode khüdunü khüdu khyang ihsa nangkhi chatarü nang la, khüdunü khüdu khyang nyichatarü nang la, hütsüde ihsa yo communication, communicate thsaba tsü khütang amünyi, amünyi khütang close thsaronung, ko hütsüde ihsa lümcho apüm ihsanü changdachehnung. Pekya khürü la ihsanü, ihsa yo visual signal hita yonung kohle. Adrongbi ihsanü yuva müchorobo, ihsa natse, ko ihsa yo arümi hinü mii ihsanü yu chotare, chotanung kore hiba yo sign hinü mii, visual signal ko yonung. Mütri thingdaba. Mah hala hita ngusohtaba. Hi mii khütang important khüdu lile. Hiba hi ihsanü avoid thsanungba tsütale. Hi pehnungba tsütale. Adrongbi ihsanü yuva la müchorang ihsa tsünü khütang zi choroba tsü ngusohchoba. Natsi riri thingdachoba. Hinü adrongbi ihsa yo khüta la relation changyangre, communication gap chürosohba tsü hiri sü khüdu lile. Turü ko tsuzarü khüta la, threlarü khüta la, khüdunü khüdu te lümkhüta müita amünyi mürochehdaba tsü hi mii khüdu lile. Hiba hi mii ayadiba khüdu lile ko. Hütsüeko hiri apüm tsü ihsanü avoid thsanungbai. Khala adesü hila khüdu ihnü changdanyeba tsü, ask the right question. Nünü tu tsingdhingro hütsü tsü shita tsingdhing. Parünü münyinyenung thsa, threlarünü münyinyenung thsa, tsuzarünü münyinyenung thsa, question khodesü ta thsa. Ta tu question thsaro, hütsü tsü shita question khüdu, direct question khüdu thsang, ko khode hütsüta ihsa, khüdunü khüdu te question thsataba. Hütsü khüta choba ra, tu thsa choba ra ba, yu, ihsa yo question ba tsü, khütang right ko nü khütang clear khüdu thsanang la, hütsü tsü thsare. Tangi adrongbi ihsanü question la question thsangesü, khütanang khüdu, parünü münyinyenung thsa, threlarünü, tsuzarünü, nirünü münyinyenung thsa. Khode ihsanü atsingdhingba question khüdu thsarünangla, hütsünü mii ihsa khütala ihsa yo relationship thsangyang jüre. Admit mistake, ha? Thsamede, thsame ko ko yoba hisü khütang atungde khüdu lile. Nü threlarü thsanung sü kohle, nü tsurü thsanung sü kohle da. Nünü thsameba, thsame ko da müyongyarü tsü reda du, reda du, reda ba. Hütsünü ihsa khütala ihsa yo relationship ko ihsa yo, ihsa khütala amüi, hütsünü gap chürosohre. Hütsünü ihnü mistake thsako sorry ko müyochehchoba. Hütsü müyochehcho khyanglangnü ihsa kukhila hiba communication ko hiba relationship thsangyangre. Gap atoka tsü züro besohre. Bikhyah khürüla ihsanü müdheba mii mümüdherü roh-i thali thali tsingdhingdaba. Akohbe nü atüzü khüdu yorübai. Nü shitsa phaleba desü hütsüsü tuturü lichorü, tsi khütoi pehchorü. Yokong, ih hiri hiri shitsachoe, tsi hütsütoi pehcho, hitoi nyingcho. Tsi tsünü yoko, taki müyuchirü roh-i tsü thalinü, thalinü. The same question. Hütsüsü khüta chorü, hütsü khüto yorü, khüto yorü. Kukhi yo, kukhi yu khüdu, ihsa kukhila, ihsa lede nünü thsaba, ihsa lede shitsa phaleba, ihsa lede bichiba, korü khürü nengdang, tsata khürü nengdang. Yoba mii thali thali tsingdhingdaba. Thali thali, mümüdhechore, müyuchichore, tsingdhingdaba. Hi mii khütang ihsa nengdang hindrances, ayatiba amütsa, tsü hisü khüdu lile. Hütsüeko, akohcho dashi, atsanü nyinung, atsanü nyichonung, ko yuchikhangla, müdhekhangla, thali repeat müthsanung thsadale. Tu yuchoro hütsü, thali thali hütsü repeat müthsanungba thsadale. Tunüo hirinü, ihsa yo communication ko ihsa yo relationship la gap jüre. Ihsa khyang hütsü hirinü gap jüre. Hütsüeko ihnü chingilang ihsa apümde ihnü changdang yaba tsü. Ihsa kukhi tsü linungnü ba nengdang. Ihsa yo family, ihsa yo home, ihsa yo kuh tsü khode healthy lirünangla. When family is healthy, the spiritual life will be healthy. Khode kukhi lili tsü healthy thsarünangla, hütsütade ihsa yo anü lili tsü hitadu achang thsanü tsünü pehnung. Hütsüeko, akohcho dashi ihsanü, ihsa kukhila, turüti ko tsuzarü, threlarü khütala, ko tsuzarü ko turüti khütala, chodaba, hiba communication hi ihsanü build up thsanungba, mükapnungba. Khüdunü khüdu nengdang, pekha chatanungba, ihsa apümnü mükapnungba lile. Hi nge khüdu nohlüm amütsi mah, ta nge apümrü yo nohlüm lile. Turünü tu thsaba, tsuzarünü lang mümütokhang, hütsüsü khodesü ihsa lümcho mütikehnung. Tsuzarünü tu thsaba, turünü lang mümütokhang, hütsünü sü müthsanung. Ta nge turü ko tsuzarü tsü lang mütotanungba thsadale. Khode ihsanü Kolosirü asang arüh mükya ko mükyaba khüdu tsü thingrünangla, Tsingrangba yula hita yonü lile. Arüh mükyala, azarüti, lüpchola turü te yocho nyinung tsü Khristan khüdu anguchinung. Tunüo hütsünü Tsingrangba künyangsohre. Arüh mükyaba khüdula, turüti, nührü tsurü zii tachoroso, mahkhang arüh suza pehnung. Azengtachola khüdu khode thingrünangla, turü te du müyo, tsuzarü te du mah, ta apüm te yonü lile. Turünüsü, tsuzarü, su müzasohba athsalangnü tonungba nengdang azengtachonü yonü lile. Tsuzarünüsü, turünü yocho nyinungba nengdang yonü lile. Khode ihsanü azengtachola thingrünangla, tsuzarü ko turü apüm yo nohlüm ihsanü ngure. Khode turünü abinü yo, abinü nohlüm khyünungba abi yo part khyüre. Tsü shita khyüro, ko khode tsuzarünü abi yo khyünungba tsuzarü yo part tsü shita khyüro, azengtachola, Bible la mülacho kyo khode, turü ko tsuzarünü alungla shirütaro, hütsüde ihsanü healthy Christian families ihsanü create thsachenung, ihsanü külüpchenung. Ko khode hütsüde ihsanü külüpcherünangla, hütsüde Tsingrangbanü khyünyaba kukhi tsü ihsa kukhi thsanung. Hütsüeko, chingilang ihnü ihsa apüm te chechongyaba tsü rung. Ihsa apüm yorütaba, ihsanü kuhpü te külüpchinungba nengdang khüdubi, ihsanü hütsü nengdang khüdubi yobanung. Ta nge khütaba, ihsa kukhi, ihsa khütala, ihsa kukhila, turüti ko tsuzarü khütala. Khüta thsaba ihsanü ihsa kukhi tsü akhu külüpchinung, hütsü ihsanü mükapnung. Ko tunüo ihsa kukhi khode külüpchirü nangla, kubede achangchang nü hita du tsü pehnung. Hütsüeko ihnü chünye ihsa, chünyelang ihsa apüm te chehchore rung, ihsa apümnü ihsa kukhi khüpi thali dhingchinung, ko ihsanü mükapnü ihsa kukhi tsü thali khüdupi yamüsunung mükapnung, ihsa kukhi tsü khüpi nü atranung mükapnung, ko Tsingrangba rü jingde, Tsingrangba-nü künyangba kukhi khüdu külüpnung, ihsa apümnü mükapnungba, hiba yu khunü ihsa apüm te changdare, Tsingrangba yu yuchirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Hiba bekhyah nü khüde sü yanung sü kohle, tangi ihsa müjangnü, nü yo amnünü, nü yo spirit leads, nü yo amnünü nü te khüta chodaro, hiba yu khunü nü te khüta chodaro, ihsa apümnü, nü tsuzarü thsanung kohle, nü turü khüdu thsanung kohle, ta ihsa apüm, ihsa amnünü, tu khüta ihsa te chodaro ko tu khüta künyangro, nü adi kula pümba du nyiyanung kohle, nü khüde derü yaba hiba yu nyiyaro, ihsanü, ihsa müjangnü dangkhidangnangnung, hiba, ihsa müjangnü dangkhidangnangnü hiba shibülung nguchi, hilanü changkanung. Dangkhidangnangre. Ninglang liba Uwa, ihrünü nü khyang du anengse ko atichi amüla jüre, hiba nyümong atsa atikhing nengdang ihrünü nü nengsere, nü yu arangcheh nengdang ihrünü nü khyang anengse ko atichi amüla jüre, Uwa Tsingrang, nü yu la yocho kyo chünye, ihrü kukhi la, ihrü turütinü, ihrü nohlüm khyünung, ihrü tsuzarütinü, tsuzarü nohlüm khyünung, ihrü apüm yorütaba ihrünü chünye, nü Tsingrangba-nü künyangba kukhi khüdu ihrü apümnü külüpchehnung tsü, Abüdongba nünü ihrü apüm müwajüng, hiba bekhyah palu kushirü la, ko hiba amüba kukhümbo ki, khütoinü, Abüdongba Tsingrang nü te, palu pamüling ko palu tsata, palu kukhi nengdang tu yoro, nünü yuchiyale, Abüdongba-nü kukhi apüm müwajüng, yutsirü kukhi akang, tsuzarü ko threlarü, apümnü Tsingrangba müwajüng, ihrü kukhi te apüm la akülüpchiba khüdu nünü jüng, ihrü kukhi te apüm la nü Khrista tsü alongshung thsaba, Abüdongba nünü ihrü kukhi külüpjüng, nünü ihrü kukhi la tong, ko Abüdongba nü tu tsü ihrü yo atsung yurü thsang, ihrü kukhi nünü langnü jüngba ihrünü dangkhidangnangre. Hiba shibülung nünü langnücho nengdang ihrünü künyangre, ko anengse jünü. Hiba bekhyah ihrünü, nü yo arangcheh yuchiba, nü yo amüba kukhüm pehjüba shijünü lide, nü yo amüi ko nü yo amüwanung la ihrü apüm shijo songba, anengse jünü dangkhidangnangre Uwa, ta hi apüm michah, nünü khüta lümro, lede nü lümchoro idu thsang. Amen.